Pabah pasöm. An i lawang hariñam de i. Pho hariñam de i söm salai, antalai tisut kü yat da hariñam. Nam an samong i kit me sun kang de loh i padang loi kü hariñam. Gø söm salai, samat thamlai i. Chak tanoh i sro, chak mat i yeng, chak rơmơi i mej, chak samong i kit. Pho hariñam gø söm salai, samat thamlai siwit i, kambra kon, wiak ngan, leh tuk neo, gai chak siwit i. Prakham Prachao chi mok da mø sigi, sa i kuan chi lawang mø ne. Leh teng mø hariñam ching söm salai. Sigi chi hian brom yo, ta phi nong plat, am nyang me rop, bar rop, sam rop, sia chai. Neo lơ lơ. Pơ ar mø chi bưp kit na chak Pravachana Prakham Prachao. Phi nong chi gu lơm gu ot nyang, leo chi bưan panyot. Kor samai lơ kon Kơmhmu tu sri lo chim lo chim gon yat ta Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Falanset, lo chim lo chim gon. Kor Prachao uai phon. An kon Kơmhmu gu hian Phra Kamphi, gu an, gu khôn khoa, gu süksa, gu phatthana. An kon Kơmhmu gu süksa, gu phatthana, gu hian hu, gu chalơn, gu kaona, kon Kơmhmu ơi. Gu her, gu salat. Am gu chi an riang pamat. I tong mo gon bep ni, phi nong ơi. Sanan, lai kan gi cha son kon Kơmhmu an salat, an her, an kengka samat. Leh samat gu siwit de, leh kambra kon, leh khop khua, leh wiak ngan ti i dok i teng, chi mø wiak hua tam te. Sanan, kor Prachao meta. Phra Kamphi lao đăng kơ: ບໍ່ມີສິ່ງໃດຫລອກລວງສ່ຳກັບຈິດໃຈຄົນ ຊຶ່ງປິ່ນປົວໃຫ້ດີ ແລະເຂົ້າໃຈບໍ່ໄດ້. ບໍ່ມີສິ່ງໃດຫລອກລວງສ່ຳກັບຈິດໃຈຄົນ. Ama sing kơ mơ lok luong jơ nhôn bri yat da siwit i. ຊຶ່ງປິ່ນປົວໃຫ້ດີ ແລະເຂົ້າໃຈບໍ່ໄດ້. ປິ່ນປົວ ແລະເຂົ້າໃຈບໍ່ໄດ້. Mưn lok mareng. Nơng sommut lok mareng, ແຕ່ປິ່ນປົວບໍ່ໄດ້. Siwit i, hariñam i, mưn lok mareng. Thamlai siwit i, thamlai anakot i, thamlai wiak Prachao da kristachak, thamlai kan phatthana ladap sat, ladap mưang, ladap khweng, gai chak hariñam. Đôi sơpho chao nai, chao khweng bô, chao mưang bô, ratthamontri bô, nai tahan, nai tamruat bô, leh prathan prathet, nayok. Tha hariñam söm salai, pơ khuam rak sat, rak prathet, rak yong ma phi nong. An tai sar mơ. Pho a amnat khop khong lôch prathet. Mưn Trump ya mư gi, tha hariñam Trump söm salai. บ่มีสิ่งใดหลอกลวงซ้ำกับจิตใจ เมอะสิ่งเกอเมอะหลอกลวง นำหรเญือม. ปิ่นปัวอำเบือน และก็อำเข้าใจ. ปิ่นปัวอำเบือน และก็อำเข้าใจ และก็เมอะ ที่จิเยอะจิโยน นำหรเญือมอี. หลอกตอบ ข้อ 10. โอะคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ค้นเบิ่งแนวคิดของคน. โอะเมอะองค์พระผู้เป็นเจ้า ค้นแยงแนวคิดดีปอ เจาะจิ้มกลวาย กลเวกกลวอก จับชีวิตดีปอ ต่อยอ และทดสอบเบิ่งใจมนุษย์ทั้งหลายด้วย. เจาะจิ้มกลเวกกลวอก และมอดก็ทดสอบแยง สมควรบ่จิเมอะศิษยาภิบาลอาจารย์ จะมือกี่ศิษยาภิบาลอาจารย์ ประธานศูนย์แขวง เมอะ พระเจ้าเจาะจิ้มแล้ว แยงสมควรอำควร. โอะจิเลียนละตังเม เมมาเยาะโอะ เมมายันเยอโอะ เมมาอุกโอะ กำนี้เฮิรน อันมาพระเจ้าห้อยตรวจสอบ เช็คแยง แล้วกูญสะโอ สมควรจิเมอะศิษยาภิบาล สมควรจิเมอะอาจารย์ สมควรจิเมอะประธานศูนย์เมือง ศูนย์แขวง เป้ ตังเยาะได้เคลื่อนปลอ. ນີ້ ທົດສອບເບິ່ງໃຈມະນຸດທັງຫລາຍດ້ວຍ. ເຮົາເຮັດຕໍ່ແຕ່ລະຄົນ ຕາມວິທີທີ່ພວກເຂົາໃຊ້ຊີວິດ ຄືຕາມສິ່ງທີ່ພວກເຂົາປະພຶດແລະກະທຳ. ສະຫລຸບຄື โอะ จิจัดการนอ ตามวิถีชีวิตที่นอใช้แต่ละมื้อแต่ละวัน. แต่ละมื้ออีใช้ความคิด จิตใจ เราะโซ แต่ละมื้อ มาเมอะ เรอเยอะส่วนและอำเตลือด เสือจิเบือนกี่จิเบือนนาย จิเบือนโหเบือนหนึ่ง และเตลือดจิแตงกี่แตงกันนาย หรเญือมจุเยาะโหเยาะหนึ่ง โซแยง ตัดสินใจ. พระเจ้าจิตัดสิน จิจัดการ ดาชีวิตประจำวัน ที่อีดอกอีแตง. อีรอดโดยพระคุณ ความเชื่อ แต่ตัดสินโดยการกระทำ. แต่ละมื้อแต่ละวัน อีพึ่งพระเจ้าบ่ พึ่งพระคำพระเจ้าบ่ อันตัดสิน อันดำเนินชีวิตอี หรือพึ่งอีเอง? ขอพระเจ้าเมตตา ขอพระเจ้าอวยพร. กับกะแยงหนังสือ 1 โกรินโธ บท 4. ลักษณะกอนฮับใช้ที่เลอะเดะพระเจ้า. หนึ่ง ต้องฮับใช้พระเยซูคริสต์. กอนรับใช้ที่เลอะเดะพระเจ้าต้องรับใช้พระเยซูคริสต์ อำรับใช้เบี้ยกมูล อำรับใช้ตำแหน่งอำนาจ อำรับใช้มนุษย์. เป๊ะแนว อำรับใช้มนุษย์ อำรับใช้ตำแหน่ง อำรับใช้เบี้ยกมูล แต่รับใช้พระคริสต์. ต่างยอลำต่าง รับใช้พระคริสต์กับรับใช้ตำแหน่ง มนุษย์ เบี้ยกมูล. โอะแตงตามตำแหน่ง โอะแตงตามคำสั่งเรียงมนุษย์อะไรกันนี้ โอะแตงเพาะเบือนกมูล แตงอะไรจิเบือนกมูล. อันนั้นเมอะกอนเยอะเกอ อำแตงด้วยความรัก อำแตงด้วยความสัตย์ซื่อ อำแตงด้วยความจริง อำแตงด้วยความเลอะ อำแตงความทอมรอยูร อำแตงด้วยความรัก ความเสียสละ ความตระแนมสระเอง จริงใจ. เมอะบ่แนวเอาเล่าเรื่องมา number 1. Number 2 ฮับผิดชอบป้องกันฮักษาความจริงอันลึกลับเดะพระเจ้า. นี่คือลักษณะกอนรับใช้ที่เลอะเดะพระเจ้า รับผิดชอบป้องกันฮักษาความจริงอันลึกลับของพระเจ้า ทั้งรับผิดชอบ และป้องกัน ความจริงอันลึกลับ. พระคำพระเจ้าจริง และลึกลับ. อีอำกูญพระเจ้า อีอำกูญแผ่นดินสวรรค์พระเจ้า อีอำกูญนรก อีอำกูญพญามาร อีอำเนิงชีวิตหลังจากฮาน แต่อีเชื่ออีดืม เพราะเกอจริง เกอลึกลับ. ประการที่สอง ประการที่สาม เป็นคนสัตย์ซื่อและไว้วางใจได้. ข้อ 2 เมอะกอนสัตย์ซื่อและปละหรเญือมเบือน. ถ้าอำสัตย์ซื่อ เบรียงก็ปละหรเญือมอำเบือน. เกอต้องสัตย์ซื่อ เบรียงจิปละหรเญือมเบือน. Isn't that wonderful? ສັນລະເສີນ ພະເຈົ້າ. ກີ ຄື ຜູ້ຮັບໃຊ້ ທີ່ ເລິ ເດະ ພະເຈົ້າ ສາມ ປະການ ເວີຍ ອະທິບາຍ ແລ້ວ, ກີ ເວຈ ກາຍ ທົບທວນ ອີກ ຕື່ມ. ປະການທີສີ່ ເປັນຄົນຢືນຢູ່ໃນຄວາມຈິງ ແລະກ້າປະເຊີນໜ້າກັບຂໍ້ກ່າວຫາທຸກໆຂໍ້ຫາ. Yeah, ທຸກໆຂໍ້ຫາ. ເປັນຄົນຢືນຢູ່ໃນຄວາມຈິງ ແລະກ້າປະເຊີນໜ້າກັບ ທຸກຂໍ້ກ່າວຫາ ຂໍ້ຄວາມ. ກ້າເລີຍ, yeah. ສຳລັບເຮົາແລ້ວ ການທີ່ພວກເຈົ້າຫຼືມະນຸດຄົນໃດຈະຕັດສິນເຮົານັ້ນ ຖືວ່າເປັນເລື່ອງເລັກນ້ອຍ ເຖິງແມ່ນວ່າເຮົາເອງ ກໍບໍ່ໄດ້ຕັດສິນຕົວເຮົາເອງ. ອາຈານ ໂປໂລ ເລົາ ເກີ ເອງ, ສຳລັບ ບໍ ຈະ ກ່າວຫາ ໃສ່ຮ້າຍ ປ້າຍສີ ໂອະ ຕັດສິນ ໂອະ ເມິຮ ເລື່ອງ ຈິບຈ້ອຍ ຣົດໄທ ຣົດດີ ເມິຮ ເລື່ອງ ແຍະ. ແມ້ແຕ່ ໂອະ ເອງ, ເກີ ເລົາ, ໂອະ ກໍ ອຳ ເບືອນ ເດະ ຕັດສິນ ໂອະ ເອງ. ອາແມນ. ອິ ຈະ ຕ້ອງ ເມິຮ ຜູ້ນຳ ທີ່ ກ້າ. ອັນ ບຣຽງ ສໂຣະ ເບືອນ ແຕ່ ອຳ ຈິງ, ອຳ ເມິຮ ຄວາມຈິງ. ອາຈານ ລາກ ໂຮຈ ອຳ ລາກ, ອາຈານ ໂລບ ໂຮຈ ອຳ ໂລບ, ອາຈານ ເລິຈ ອຳ ເລິຈ, ອາຈານ ເອືອກ ບູຈ ໂຮຈ ອຳ ເອືອກ, ອາຈານ ຮອຍ ກອນນຶມ ໂຮຈ ອຳ ຮອຍ. ປິນ ປຣະກາຍ ຣາຍ ປຣະເຍາະ ນໍ ບັດ ກີ, ແຕ່ ຖ້າ ອຳ ເມິຮ ຄວາມຈິງ. ສະນັ້ນ ອິ ຕ້ອງ ເມິຮ ລັກສະນະ ກົນ ຮັບໃຊ້ ພະເຈົ້າ ທີ່ ເລິ ຈະ ຕ້ອງ ອະຮ ສີ່ ປະການ ອະຮ ສີ່ ຄຸນສົມບັດ ກີ. ນັ້ນ ກໍ ຄື ດຶນ ດະ ຄວາມຈິງ ກ້າ ປະເຊີນໜ້າ ຫຣເລາະ ກ່າວຫາ ເດະ ບຣຽງ. ໂມຍ ຈີ ລະ ເຫມິຮ ກໍ ແຕ່ ອຳ ເງາະ, ເໝືອນ ອາຈານ ໂປໂລ ກອຍ ໜັງສື 1 ຕີໂມທຽວ ເລົາ ເນວ ເກີ ພີ່ນ້ອງ. ອ່ານ ຣ່ວມ ເຢາະ ພີ ຈີ ກຸລ, ເກີ ເລົາ ໜັງສື 1 ຕີໂມທຽວ ບົດ 5 ເລົາ ເນວ ເກີ: ຢ່າຮັບຟັງຄຳກ່າວຫາໃດໆ ໃສ່ຜູ້ນຳຄົນໃດຄົນໜຶ່ງ ນອກຈາກມີພະຍານສອງສາມປາກ ພຸ້ນ. ຕະ ຣັບ ຫຣເລາະ ກ່າວຫາ, ອາຈານ ກະນາຍ ອຳ ເລິ, ສາສະນາຈານ ກະນາຍ ອຳ ເລິ, ຜູ້ປົກຄອງ ກະນາຍ ອຳ ເລິ. ຕະ ເບົາ ຣັບ, ຕະ ເບົາ ນຳ, ຕະ ເບົາ ລະ ພື້ນ ບຣຽງ ເດະ ເຢາະ ມານ ກາລ ຊະ ອະຮ ພະຍານ ອຳ ເມິຮ ກົນ ທີ່ ເມ ເລົາ ໂອະ ເດະ ກີ ອະຮ ພະຍານ ອຳ ເມິຮ ກົນ. ສະນັ້ນ ອາຈານ ໂປໂລ ເມິຮ ກີ 1 ຕີໂມທຽວ ບົດ 5 ຂໍ້ 19: ຕະ ເບົາ ຣັບ ຫຣເລາະ ກ່າວຫາ ໃດໆ ໃສ່ ຄົນໃດຄົນໜຶ່ງ ນອກຈາກ ອະຮ ພະຍານ ສອງສາມປາກ, ນອກຈາກ ອະຮ ພະຍານ ບາຣ ສາມ ກົນ. ຖ້າ ເມຈ ຕະນີ ດາຣ ເຢາະ ພື້ນ ເລື່ອງ ອາຈານ ກົນ ກະນາຍ. ສຳຄັນ ທີ່ສຸດ ເມ ອະຮ ພະຍານ ແລ້ວ ເບາະ ບາຣ ສາມ ກົນ? ໜຶ່ງ ເມ, ຕຳ ເບາະ ກະ ບາຣ ເປັນ ສາມ. ສາມ ເມິຮ ຄວາມຈິງ ເບາະ? ຕົກໃຈ ເລີຍ ຖ້າ ເກີ ອຳ ຈິງ. Yes. ພະຄຳພີ ມັງ ກໍ ບອກ ເນວ ນີ ມັນ ເຢີ. ສະນັ້ນ ອິ ຕ້ອງ ເມິຮ ເມ ກົນ ກ້າ ດຶນ ດະ ຄວາມຈິງ. ໂອ ຮາເລລູຢາ ສັນລະເສີນ ພະເຈົ້າ, ຄຣອນ ອິ ເມິຮ ເມ ກົນ ກ້າ ດຶນ ດະ ຄວາມຈິງ ໃນ ຖານະ ລັກສະນະ ກົນ ຮັບໃຊ້ ທີ່ ເລິ ເດະ ພະເຈົ້າ. Yes, ອຳ ອັນ ບຣຽງ ເນາະ ເຫມິຮ ອິ ຈູຣ ມຽບ, ຕ້ອງ ດຶນ ສະກາຣ. ຂໍ ພະເຈົ້າ ເມດຕາ ອິ. Yes, ອິ ຈະ ຕ້ອງ ເມິຮ ເມ ກົນ ດຶນ ດະ ຄວາມຈິງ. ປະການ ທີ ສີ່ ໂປໂລ ເລົາ ເນວ ເກີ ຂໍ້ 4: ເພາະເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າເຮົາເຮັດຜິດອັນໃດ ເຖິງປານນັ້ນກໍບໍ່ພົ້ນຈາກການພິພາກສາຕັດສິນ. ຜູ້ທີ່ຈະພິພາກສາຕົວເຮົານັ້ນ ແມ່ນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າ. ແຕ່ ເຖິງແມ່ນວ່າ ມະນຸດ ແຕະ ອຳ ເບືອນ, ໂປໂລ ເລົາ, ແຕ່ พระเจ้า จะ เดะ แต่ เปาโล ผ่านแล้ว มนุษย์ เดะ ก็ อำ เบือน แต่ พระเจ้า จะ มาน เปาโล และ เปาโล จะ ตอบ พระเจ้า. ຕໍ່ ເຍາະ ຂໍ້ 5 ເພາະສະນັ້ນ ພວກເຈົ້າຈຶ່ງບໍ່ຄວນຕັດສິນຄົນໃດຄົນໜຶ່ງ ກ່ອນເຖິງເວລາກຳນົດໄວ້ ຈົນກວ່າອົງຜູ້ເປັນເຈົ້າຈະສະເດັດມາປາກົດ. ພຣະອົງຈະເປີດເຜີຍຄວາມລັບທີ່ເຊື່ອງໄວ້ໃນຄວາມມືດນັ້ນໃຫ້ແຈ່ມແຈ້ງ ແລະ ພຣະອົງຈະເປີດເຜີຍ ຄວາມນຶກຄິດອັນເລິກລັບໃນໃຈມະນຸດ. ເມື່ອນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ລະຄົນຈະໄດ້ຮັບການຍ້ອງຍໍຈາກພຣະເຈົ້າຕາມທີ່ຕົນສົມຄວນໄດ້ຮັບ. เอเมน. ตา บอ ตัดสิน กอน ใด กอน หนึ่ง กาล กำหนด. พระเจ้า จะ ตัดสิน ความในใจ ความในใจ ตระกัด สะ จิ เลา แต่ อำ ดา ทัน เลา ถ้า เมอะ แนวผิด ก็ ผิดแล้ว. Yes เพราะ บาป กาย กาล การกระทำ เสมอ. ทุกๆ บาป กาย กาล การกระทำ เสมอ เหมือน อาดัม เอวา บาป กาย แล้ว. ถ้า บอ เบอะ เพละ สะออง กี บอ จิ อำ หาน ต่อ เยาะ บอ จิ เนิง เลอะ เนิง ชั่ว สุดท้าย บอ จิ เหมือน พระเจ้า. กาย แล้ว บาป กาย กวน แล้ว กาย ท้าทาย แล้ว. ฉะนั้น จึง เอ่ย บาป กาย กวน กาล อิ จิ แตง เยอะ. เหมือน พระเยซู วาร ลูย จุ เบอะ มะ 40 มื้อ 40 ประเซือม อำ เบอะ นะ บ่ได้ เบอะ มะ โรย กาย ลาดม ถ้า เม เมอะ กอน พระเจ้า มอด กลาง กันนี่ แตง ข้าวจี่ เบอะ อึม คัก นี่ วาร ลุย นี่ สิ. เกอ เสนอ แล้ว กูด แล้ว แนวใด จุ เดะ จุ เบือน จุ เกิด จุ ยาง จุ เบอะ จุ มะ เกอ เสนอ แล้ว แต่ สำคัญ คือ อิ จะ สนองตอบ หรือ บ่. พระเยซู อำ เริง อำ ร่าย อำ เซะ สติปัญญา มา ตอบ โรย แต่ เฮา เนี่ย มอด พระคำ เมอะ ที่ตั้ง มอด พระคำ เมอะ จุดยืน เมอะ กระแจ. มนุษย์ จะ อำ เลี้ยง ซึงเบอะ ซึงมะ นำ นี้ แต่ จะ เลี้ยง โดย ถ้อยคำ พระคำ พระเจ้า ทุกๆ ข้อ อำ เมอะ โมย ข้อ บาร ข้อ ยกเว้น กี กันได้ ทุกๆ ข้อ. เอเมน. โรย เงาะ พระคำ โรย เงาะ อิ เฮียนจบ ดงโดก เฮียนจบ ออสเตรเลีย หรือ ฝรั่งเศส หรือ อเมริกา หรือ เฮียนจบ ลาวอเมริกัน เฮียนจบ แพทยศาสตร์ ก็ แฮง นำ เซราะ อังกฤษ เซราะ ญี่ปุ่น เซราะ จีน เซราะ เกาหลี ก็ แฮง นำ เพราะ จิ เป็น คือ ขี้อง แสดง เด้ ระมาง แฮง คัก เบลีย แฮง อันตราย. แต่ เกอ เงาะ เมื่อ อิ กาย พระคัมภีร์ ไม กำปง โรย. ฉะนั้น อิ คริสเตียน โดยเฉพาะ ผู้นำ จะต้อง จื่อจำ พระคำ พระเจ้า และ มอด กาย ปิง กอน ดะ คี ดะ นาย ยอ โฮ ยอ นึง โลโล เลเล อำ อะ ระบบ ระเบียบ ยะ มือ กี ดะ กุง อิ. เยอะ เจอะ อะ และ กอน มอด เยอะ. โอ มอด อัน เมืองปากอู อัน เมืองงอย เยอะ เพราะ อำ เนิง พระคัมภีร์ ตะ ยอ มอด ก็ อำ เนิง ตะ ยอ ราย เกอ ก็ อำ เนิง. Mơ sưng ya. Ni khư khuam ching. Sanan ta tat sin kal bo chi nưng, mak bat. Mơn bang lau, ເບິ່ງແມ ກາເຈັດສົບ. I nhang am khăk ya ni, dar yo mok briang te. Yeng me, ເບິ່ງແມ ກາເຈັດສົບ. Bao mơ chu yang ni, kal ak chet tano. Rum nhom yo yeng. Ô, win kal ak ot tano, ni lang chak bơ wak. Briang yo yeng, ao, teng mơ khư kal ak am a chet tano? Mơn ba lau la. Ôi, uom bơ de lau. Ao, ba lau ni mơ. Olo ກາເຈັດສົບ, ເພື່ອນບໍ່ໄດ້ເວົ້າຂ້າເຈັດສົບ. ເຈົ້າຟັງບໍ່ຄັກ ອ້າຍ. Ni lĕ. Khŏ Phrachao meta i. Sanan ta tat sin, Pôlô mok hi. ພວກເຈົ້າຈຶ່ງບໍ່ຄວນຕັດສິນຄົນໃດຄົນໜຶ່ງ ກ່ອນເຖິງເວລາທີ່ໄດ້ກຳນົດໄວ້ ຈົນກວ່າອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຈະປາກົດ. ພຣະອົງຈະຊົງເປີດເຜີຍຄວາມລັບທີ່ເຊື່ອງໄວ້ໃນຄວາມມືດນັ້ນໃຫ້ແຈ່ມແຈ້ງ ແລະ ພຣະອົງຈະເປີດເຜີຍຄວາມນຶກຄິດ ອັນເລິກລັບໃນໃຈມະນຸດ. ເມື່ອນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ລະຄົນຈະໄດ້ຮັບການຍ້ອງຍໍຈາກພຣະເຈົ້າ ຕາມທີ່ຕົນສົມຄວນໄດ້ຮັບ. ຂໍ້ 5. ຕາມຄົນນັ້ນສົມຄວນ. Tam ta ni a ki ni khuan cha bươn, Phra-ong nưng samơ khuan cha bươn, mơ khuan am bươn. Kalawai ko am bươn, ter yoh ter kai ko am bươn, trong hô trong hia ko am bươn. Ni khư thi cha bươn samơ khư ຈົ່ງນິ້ງເຖີດ ແລະ ຮູ້ວ່າເຮົາເປັນພຣະເຈົ້າ. Chong yat let lĕ nưng Phrachao. Ko ni lĕ cha ten i bươn. จงนิ่งเถิด และรู้ว่าเราเป็นพระเจ้า, phasa Thai. Be still and know I am God. Yat let lĕ nưng sa ô mơ Phrachao. Mơ i ter bơ ter tal, trong hô trong hia, ter bơ ter tal, ma tang i cha bươn, bươn kramel, bươn panha, bươn uppasak. Sut yot, sut yot phra kham Phrachao. Khŏ Phrachao meta i, yong ma tai hem kon Kammu hntu sriu. Nhang an khăk, pak un da hrnhươm. Nhang an khăk, pak un da hrnhươm. Pa ba pa prasươm, hrnhươm i cha yat yo Phrachao. Pa ba pa prasươm, hrnhươm i cha thun thiang, hrnhươm i cha un ian, hrnhươm i cha ak khuam suk, hrnhươm i cha ten i si lôi. Amen, haleluya. Ma chamkưn, sao num, yong thao ma ke, lôi cham kôn, Phrachao uai phon. Nhang song sam rop bưp yo me. Amen.